这样。哎，你给下怎么样？ Video. Video. Marche, marche. Mani marche na ki grupo. Ha. Marche dina na ko YouTube. Aise na apuni hem bhi. Bhalo ase, bhalo ase. YouTube. To yuri aise. Itu khan bi ahina ase de. Cholo, cholo. Itu khushi khushi.